Hello, mga kaiddu, nguri ta March 28, mine kami nagatend ta kasal na familia mi, yane. So, siyempre, gabi yatun nga handa da karu from A to Z, kudda nguri, adobo adde ta zinagan. Siyempre, ari na gapa mapawang i lamesa with agua de pataranta, pena makasta kanu sonu tatala da ta dance floor da, turi ta salon. Ayan, mga kaiddu. Hindi na nawawala talaga. So, bini tam gapa turi ta gian na kusina, anni ngana preparation da para sonu umma. Nakahanda, girigirigi ngana, egga gapa si Master Chef da si Baktu. Siyempre, uri uncle ku yatun ira ta familia mi, Minanga Norte. Ayan, so, ayan, ready, ready na sila. Para kun anu ira mabaling makalutu para sonu umma. Siyempre, awe ngana i metatala ba lamang. Siyempre, kada special fish, dakal nga ikan yatun special fish da yatun, na yan, magkakasta gapa, sa diyon kapita nguri, taga Dalena, nangatawa ta Minanga Norte. Ayan, minapawan yatun, siyempre, egga i balse, kunna gapa, egga gapa ira i sweet music, kunna gapa, mga kaiddu. Tradisyon tam yatun, nu egga kunnaw nga boboda ay talaga gabi yatun, tangagabi nga sonata, tangagabi nga tatala laga pa. Mari si kayung ku si Ricky, kayung ku si Bong. Siyempre, yatun nga i familia tam tu kanayun nga egga, nu kunnu egga i sonata, metatala ba lamang. Ayan. Siyempre, ay, siyempre, si auntie ni baku ku gapa. Siyempre, familia yatun, mawag gapa egga presensya na ngamin na familia, kunnu talaga i kultura na Ibanag. Mga kaiddu, maski ngana kakasada, bagitolay, maginganay, awan tu fuera, batala ta salon, masaya, mga kaiddu. Ay kunnaw gapa i pangi-celebrate tam nu egga i makasal ta familia ta, mga kaiddu. So, ayan. Ayan. So, ayan, o. Kita natin. Thank you, mga kaiddu.